होले होले हो जाएगा प्यार। अरे वसीम भाई। हाँ। अरे यार, मने एक सोरी री आईडी वणाणी यार, फर्जी। कई बात है? अरे मने कई है कि वो ऊपर नीयत चेक करनी, कि सोरिया ती बात करे कि नी करे। अरे हाँ, मतलब चाल चलन देखणो होना न्यू के? हाँ। तो बना ले ने। हाँ, नाम बताड़ा। नाम उसको कर तू को, पूजा नाम रखे, पूजा। हाँ, पूजा लिख दे। पूजा। हाँ। ये पूजा, वो बढ़िया रहेगा। अरे यार, मुस्कान भी सही रहेगा। हाँ, मतलब मुस्कान सही रहेगा। हाँ, मुस्कान लिख। एक काम कर तू तो, एंजल प्रिया लिख दे, एंजल प्रिया, बहुत खतरनाक ट्रेंडिंग नाम है। हाँ, एंजल प्रिया। हाँ, घणी साल रही है ऐसी आईडिया कई। एंजल प्रिया। लिख दो। हाँ, लिख। बढ़िया, बढ़िया। हाँ, मैं बायो में कई लिखूं? बायो में तो लिख ले। बायो में लिख दे। हाँ? हेलो एवरीवन। हैं? हेलो एवरीवन। यो कई है? अरे, यो लिखणू पड़े यार, मतलब, बायो में यो लिखे आजकल सोर्या। अच्छा। लिख दे हेलो एवरीवन। हाँ, वे नीचे फिर तू लिख दे ने आपणे, टपक दिवस 35 जनवरी। टपक दिवस 35 जनवरी। 35 जनवरी नहीं आवे? हाँ यार, 28 जनवरी लिख दे, टपक दिवस 28 जनवरी। 28 जनवरी टपक दिवस। हाँ, नहीं रे, हेटे तू लिख ले। अरे, यू लिख दे भाई। हाँ? एटीट्यूड गर्ल। हाँ, एटीट्यूड गर्ल तो कोई मरावेगा के माने ठोकर? एटीट्यूड गर्ल तो, पता ऊपर डर जाएगा, फिर आई समझ में? हाँ यार, या बात सही। एटीट्यूड गर्ल तो डर जाएगा, अंग्रेज आवा ना, बनना पड़। हाँ। और जो कर तू, सिंपल गर्ल, सिंगल लाइफ लिख दे। ओ, है क्या? नी, नी, single life is best life। यो लिख दे, यो बहुत बढ़िया। Single life is best life. ये। हाँ। और, और? आपणा ऐसे लिख के तू, ओनली लव मॉम डैड, ऐसे लिख दे। Only love mom dad. हाँ, हाँ, बस, बस। ये। और वो लिखियो, चॉकलेट लवर लिखियो, क्या लिखियो? हाँ, ऊपर लिख के दो। हैं? नहीं लिखियो, डबल देख तो। हाँ? नहीं, नहीं लिखियो, क्या लिखियो? हाँ, हेठे लिख दा के? चॉकलेट लवर लिख दे, दो चार चॉकलेट मांड दे फटाफट, बड़ी, बड़ी। चॉकलेट लवर। हाँ, क्योंकि एक चॉकलेट लवर जो है क्या? हाँ? यो कंपलसरी है। यो हर आईडी में लागणो साइए, सोरी री। नहीं तो आईडी मान्य थोड़ी है के फेर, के या सोरी आईडी। हाँ। कार्ड मान्य नी है फेर तो। मत लगा भले तू भी। अरे, लगा। अरे, लगा रो, लगा रो। हाँ, चॉकलेट लवर ने चॉकलेट लवर। चॉकलेट मांडी की वेणी सइए। एक, दो, तीन, ये किटकैट मांडी। हाँ, मांडी थी। हाँ। हाँ, एक दो और मांडी दे भले। पहला ही गिरा। चलो। वई कंप्लीट। हो, अब देख ले। हाँ, लगभग, लगभग कंप्लीट है, तो। कंप्लीट। अबे फोटो कस लगू? हाँ, फोटो एक काम कर, तू गूगल ते डाउनलोड कर ले फोटो। गूगल से? हाँ, नो, असो मतलब आको मुंडो आवे, असो मत कर जे। नो, आड़ा हाथ देता करेगा, न्यू, न्यू। हाँ। असो फोटो डाउनलोड कर। हाँ, गूगल। नो, एक मत कर, तीन चार कर जे, एक हरका। हाँ? हाँ, दो चार पोस्टा भी तो लाखणी पड़ेगा, लागणू सइजे कि रियल अकाउंट, आई समझ में? हाँ, सही है, सही है। नहीं तो, तो ऊपर हम देखा कौन को सच्चू होने रो, मतलब, आई समझ में? यो कर लूँ? हाँ, कर ले, बैठा, बैठा, हगरा कर। एक यो भी कर ला। हाँ। एक यो भी कर ला। हो। अरे, कर लूँ ये भी डाउनलोड? अरे, ये हगरा कर ले यार, ईज फोटो लाके लाके में कतरा सोरा तो रिचार्ज कर लो। हाँ। और तो ठीक, पर नरा पहले ला, केन नागा कर ले क्या पर? थारी भाई। कर ले सब इस बन्ना फोट। चलो, सब कर ली, अबे क्या करा? हाँ? वही है क्या? हो। चलो, हाँ ना, एक और बात, कदी था ऊपर वीडियो कॉल करो, क्या तो बात करे ना? हाँ। तो स्नैपचैट रो फिल्टर नी आओ, सोरी रो। हाँ। वो लगा लीजो यार, तो बात करो ना, उल्लू बन जा, ठाम ले। हाँ, अस्ता थोड़ी करूँगा कई। फिर? अरे, फोन आके डायरेक्ट मैं मम्मी ने पकड़े दूंगा। मरद में बात कर। यो और बढ़िया रहेगा यार। ये तो था पप्पा रे, द्रोण काट सकता भाई।